Beta hantam, kas kepeng par dong. Sapa nene moyang, beta seng ada kepeng, mo kas kepeng apa dong? Oh, salah. Enak. Bet bilang pa ose. Apa? Sapa lewat sini, hantam. Ya, memang hantam orang. Pukul, kalau saya bisa pukul, kuti di idong-idong, sampe barsing, barsing darah. Kuti. Sampe itu dalam. Cie, siksa orang itu namanya. Oh, ni katong cuma mo patah kepeng, kata saya deng saya pung. Kalau saya ada obat hantam. Panas tiga model ini, bukan? Cobi, cobi, mana cobi, cobi? Masa cubi-cubi dari tadi? Aduh, ini sapa pung kaluyu lai? Mana? Beta paciong babou ni. Akang su ada ni. Su dari mana? Sapa pung ana, bos? Sapa? Sapa pung ana, bos? Oi, sorong kamari sini. Eh, mundur, mundur, mundur. Jang lai, jang suruh dia mundur lai. Di situ sa. Ose tau bet minong apa ini? Bet minong apa? Sopi, om. Ah, os buta huruf. Ini bukan sopi, air putih. Paling panas beta minum air putih. Beta bilang ose. Ose dari mana? Jawab, ose dari mana? Oi, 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 jang orang pung ana kincing celana sih. Lah, beta ni orang pung ana, beta mungkin kincing. Eh, sudah. Dari mana? Dari mana? Dari sekolah, om. Dari mana? Sekolah, om. Eh, se sorong sadiki sini. Ose pakiang bagini, os dari sekolah? Iya. Bukannya os pulang mangael? Bukan, om. Bukan, om. Dolo beta mangael pakiang ini lai. Badiri. Ya, se pukul lai, ana bodi badan seng kas bae, par dapa pukul. Daripada os suruh bet ciong. Kepeng, kepeng. Seng ada, om. Se pung orang tatua nama sapa seng kas os kepeng pi skola? Oh, se mo kas kepeng ka seng. Oh. Se paleng bodo. Beta kira os orang tatua kas kepeng ose. Baik, om. Lah, se seng ada uang? Seng ada, om. Seng ada? Iya. Lah, os modal apa? Modal suara, om. Oh, os modal suara, os pasti beta par tenga malam panas. Iya, dia modal suara dalam muka sang kunci geni, bagaimana dia seng modal suara? Lapas, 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 lapas. Se manangis, se pung apa? Lapas, lapas, lapas. Badiri rata, badiri rata, badiri, badiri, badiri. Badiri rata. Nah, jang bagitu, os katawa beta. Itu os muka katawa to? Seng, om, beta manangis. Oh, os muka manangis begitu? Kalo memang os seng ada uang. Beta manangis, om. Oh, itu su manangis itu? Nah. Oh, se pung muka manangis sama deng muka katawa. Jadi, ana ni cuma modal suara. Os modal suara? Iya, om. Betul? Iya, om. Os manyanyi? Os bisa manyanyi? Ya, om. Bisa manyanyi? Bisa, om. Tapi os rubah muka, rubah. Rubah os muka tu. Ya, se kata-kata pukul dia. Eh, itu preman. Lah, kalo preman mo kas kepeng, manyanyi. Os bisa manyanyi? Bisa, om. Manyanyi lagu apa? Os seng tau? Suruh dia manyanyi lagu apa? Ana-ana skola ni lagu apa? Lah, ko se manyanyi lagu cicak-cicak di dinding sa. Oh, jangan cicak, se pake skarang Spiderman di dinding. Oh, iyo. Ana skola kalo tar tau manyanyi lagu cicak-cicak di dinding, no, os manyanyi lagu bara-bara. Cicak, coba skarang. Coba. Yo. Cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap. Model bagimana tu? Oi, basar sadiki. Coba. Kadal-kadal di dinding, diam-diam merayap. Basar, basar, basar. Basar sadiki. Hai, pamalas ni, macam bagini ku. Kas basar sadiki. Lebe basar lai. Toke-toke di dinding, diam-diam merayap. Lebe basar lai. Lebe basar, se. Oto lewat, lebe basar. Buaya-buaya di dinding, diam-diam merayap. Memang paleng nau-nau. Ini maksudnya apa? Buaya. Sapa suruh se punya buaya? Om suruh basar to. Suara yang basar. Oh, lalu apa yang basar tu? Beta kira binatang yang bikin basar. Oh, lah, os naik. Iya. Toke, kadal, buaya. Iya. Buta huruf. Memang ana. Yang katong bilang basar itu kas basar suara tu, kas basar suara. Os tau suara? Suara kas basar. Os bale muka, nai maraya. Ayo. Dapat. Toke tidak kamu bareng kan, buaya. Maraya, dia bilang maraya.